कीदो। अबे तणी आपण बेटे ईज खरो मान सन्मान छे एकमेक। वा, वा। जेरे दुखेर माई जना आपण सामील वाचा तो आपणे दुखेर माई कोईतरी सामील वच, शिवा। हाव नी। आज मेरी है तो कल तेरी है। शाबास। मौत के हाथ सबकी रिश्तेदारी है। हा वा, हा वा। काई मामा? हाव नी। ई सेर घरे वेवाळो छ। हाव नी। अन जते ताणू आपण एकमेके बद्दल जीवाळू रकाडा कोनी, प्रेम रकाडा कोनी, ओते ताणी। ओते ताणू जीवनेर माई सुख ही लाबेवाळो छेनी। छेनी, छेनी। संत के, या सुखा कारणे देव वेडावला। वाह। वैकुंठ सोडूनी संत सदनी राहिला। हा वा। अवडा सुख विय तो फक्त एक भगवंतेर नामेर माई छ। छ, छ। कारण नामसंकीर्तन साधन पै सोपे। जळतील पापे जन्मांतरीचे। जळतील पापे जन्मांतरीचे। शाबास। कोनी का? हा। कारण जीवनेर माई जीवन सोनो बनालेर वे। वा रे वा। तो एर माई संत एक जागे पर के। हा। प्याला पिवो हरी नाम का, क्या करो लाल। शाबास। भजन करो भगवान का। दूर दूर भागे काल, क लागो। काळ धास जावच, आवडी शक्ती भगवानेर नामेर माई छ। छ रे छ। नामे तरती, नामे उद्धरती, नामे भूत भविष्य पळती। शाबास। आवडी शक्ती एक प्रकारे भगवंतेर नामेर माई छ। हा। कारण ऐसी लगी है लगन, वाह, मीरा, वाह, हो गई मगन, वो तो गली गली हरि गुण गाने लगी। गाने लगी। कारण भगवानेर नामेर माई मग्न वे जावा। हा। दी दनेर जीवन छ, कना काई वे जाय। केतू आयेनी। इयर पतो लागे वाळो छे नी।हा, हा।ओ हरि ती प्रेम लगालनी, मारो जनम, मारो जनम सुनो लगालनी। बाबा। ओ हरि ती प्रेम लगालनी, मारो जनम, मारो जनम सुनो लगालनी। मारो जनम।वा, वा, वा. मारो जनम, मारो जनम सुदुवगालनी. कारण आसो प्रेम लगायची। हा वा। प्रेम लगायवाळ तीन लोक मले ते भगवानेन। तीन। हा वा। हा। दर्शक सांभळ शिवा महाराज। हा। प्रेम लगायवाळ धरती पर तीन लोक मले ते। शाबास। एक मली ती शबरी। हा वा। दुसरो मलो तो सुदाम। हा। बरोबर छ? शाबास। अन तीसरो कुण मलो तो, मालम छ? कोण? हा। चली आना प्रभु जी मेरे कुटिया पे। शाबास। चली आना प्रभु जी मेरे कुटिया पे। मेरे कुटिया पे। वा, वा, वा। बरोबर छ? हा। असो प्रेम लगावेवाळ एक द्रोपता वेती। वेती र। कोनी का? हा। ओ हरी ती प्रेम लगाडनी मारो जनम वा, वा. ए जन्म मलो जातो ना खेरे वास. जन्म मलो जातो ना खेरे वास. आए जीवन म केरी मत कर नास. आयो ओसो झालो चलो जाईस. पूछिए भगवान मोन काई कीस. ए सुते सपने न जगाल रे. जन्म मलो जातो ना खेरवास। वा, वा। आये जीवनेमा केरी मत कर नास। बोल, बोल। कलंकेती बचन र। हा वा। अवगुणेती बचन र। बचन र। केरी बला विचार सोच मत। सोच मत र। बरोबर छ? हा। आणि ई वात जर मनक्यार मनेर माई रेगी। रेगी। तो मनक्या पाणी सरीको वे जाव, शिवा। वा, वा, वा। जैसी वाहे गंगा। हा, वा। तैसे त्याचे मन। हाव। पिकलिया शेंदे कडूपणा गेले। हा, वा, वा। तैसे आम्हा केले पांडुरंगा। शाबास। असो पाकीची हाव नी। ती जीवनेर मायरो सुगंध। वा, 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 छुटी चाय। जगेर पूजाई चाय रे। वा, सही चाय। कोणी क?हाव.करण भजन कच.हाव.ओ हरी ती प्रेम लगालनी मरो जनम. वा, वा. आई जीवने माई मत कर केरी भला. शेवटे परिया देव भारी पारवेला. मुले माई राम नाम. आहा. माते केरी बला करन मत जो जीवने। हा, वा। चार दिन की चांदनी है। वही अंधेरी रात। सारे ठिकाने रही जाएगी। वा, वा, वा। रहने की झूठी बात। हाव। कना काई वे जाय, शिवा। केतू आयेनी। येर पतो लागेवाळो छेनी मा। सपनो मत देख जीवनेरो। हा। कना काई वे जाय। हा, कना अधुरो वे जाय सपनो। अरे केर भरोसे पर, केर भरमेम छी तू? हाव नी। ज्याची संपदा एवढी। वा, वा, वा। संगे नाही आली कवडी। बरोबर छ? हा। रावणेर इस्टेट जर के मामा तो एक लेटर लकाईनी रे। लकाईनी, लकाई आवडा नी। इस्टेटदार मनक्या र। हा। बरोबर छ? बरोबर चालो। काई भांडा तांबेर, काई भांडा काशेर, काई भांडा पितळेर, काई भांडा सोनेर। हा। बरोबर छ? हा। जेन 10 मुंडी। वा, वा, वा। 20 हात। 20 हात। 80,000 तांडरी। 1 लाख। 1.25 लाख पोत, 1 लाख गण। बेटा। अहो, आजेरो आमदार रहू। हाव। पण लोक फारम कोनी भरे दिने, शिवा। कोनी भरे दिने रा। ओर आंग चलो गो रे। हाव। कोनी का? फारम भरेर आंग तिकीट काढ नाके लोक। तिकीट काढ नाके लोक। हाव। कारण जीवनेर माई इस्टेटेर भरमेम मत जो। जो मत। हा, भावकीर जोरे मत जो। मत जो। लता कपडा डेरिंगे मत जो। मत जो रे। हा, हा। कना कोर वतार लिये, केतू आयेनी। कना वतार लिये? केतू आयेनी। काई गॅरंटी छ? छेनी। 250 रुपयार चप्पल ल, शिवा। हा, कोर। ठोक ठोकन गॅरंटी दच। दच। 6 महिने फाटणार नाही। वा, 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 वा। हा, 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 याचा लेबल तुटणार नाही। तुटणार नाही। पण ई कोटी रुपयारो जीवन छ, शिवा। वा, वा, एरो विचार करो। येर भरोसो छ काई र? छेनी। छेनी र। हा। कारण एक आखरीत भजन के जाई छ। शाबास। की जीवनेर माई रेन कसो चले जाई छ। कसो? कोणी क जसो येवच भडा गंगारो जळण। ओसो मने नर कारणी र मरण। मुंडे माई राम नाम, पेटे माई गाळण। हनुमती सोर गेरी जागा कोणी मळण। हे निर्मल मणि अनरूलनी मळो जन्म। हरी तिथे मन घालनी मळो जन्म, मळो जन्म। अबे करलार माई कमीत कमी दी महाराज आये ते। हा। पटो क न पटो। वाह। पण आजी लोक वाढन बेसेजवाळ र। बेसेजवाळ र। पण वो वळख ली तर दोई महाराज साडे आयच। हा। आणि ये काई लडेवाळ छेनी। हाव मामा। हा, हा। ऊ एक बेमारी खागी छेनी। लडेर बीमारी तो मोठ छ। दोई महाराज शांत आयच बा। वा, वा। आणि ये काई झगडेवाळ छेनी। छेनी। हा। जसो एखादी सस्या कसो शिवा लाईट खाकान मोकलो वे जाव। वसे ये वागरे माईती निसट, वो वागरे माईती माईती निसट। शे लाईट खाय हुये छ। हा वनी। कोनी का? हा वनी, हा वनी। अन आता जर काई राईट रनी दी महाराज, हा। तो अबे ताडेन हलावो। ए, पब्लिक नावडे वाळती कोनी। कारण खरेर पग लंगडो छ रे। हा, हा, हा। धर्मेर पग लंगडो छ। लंगडो छ, लंगडो। कती देख शिवा। हा, धर्मेर पग लंगडो। लंगडो छ। हा, हा, सत्य पाणी डुबगो छ। डुबगो, डुबगो। कोनी का? हा, म्हणे। केरो अनिल भडा भजने रे भाई। ए भाई। वा, वा, वा।वा भाई वो।बदल गो धर्मन मिटी डुबी होई।वा भाई वा।आहा।वा भाईखरेवा।पाणी भरो वळख छेई।आहा। हा, आंधा धुंदीर माई मत कर घाई।भाई वो।हा, सुधी वाटे ती गाडी चलालनी मारो जनम। ओ हरी ती प्रेम लगालनी। कारण एक दन जसो करीस वसो भरणू लागे। भरणो लागे वाळो। मग कोनी को? हा। संत के, जे जे कर्म केले, वा, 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 वा। ते ते भोगा आले. आले. अरे उपजले मेले ऐसे किती. वा, वा। जसो कर्म करीस, वसो भरीस रकला। वसो भोगन जाऊ लागच। हा, वा, वा। अन मग कोनी को गीता केरी छी, इतेज कर, इतेज भर। हा, लपसील कुठवर। या वचनाला विसरू नको. वा, वा, वा। लोकुर जीव चलोगो, पण वचन जाय कोनी दिने। कोनी दिने। इतिहासेर माई नाम छ शिवा। हा, लकागो। चांदा सूर्यारी हा, वनी। वतेताणी वंदुरो नाम जगेर माई अंबर रे। अंबर छ, अंबर। कोनी क? पछ हम भाई भाईर माई कसे वागी चाहे? कसे? हम तांडे पेडेर माई कसे रही चाहे? असे रेन जाय चाहे। कोनी क? हा, हा। प्रभु रामचंद्रेन जना 14 वर्ष 14 दिन वनवास रे शिवा। हा, वा। केर पगेती र? वा, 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 वा। याडी कैकई पगेती। हा वनी। अने हु कार्यदर्शक सांभळे सरीक मुद्दो के जाऊं छू। केद, केद। जना पेलो युद्ध जर राजा दशरथ लढो विये, हा। तो सुरुवातीन रावणेती लढो तो। पहिले। पहिले। हा। लढतो लढतो रथेर आख तुटगी ती। तुटगी। ओर माई कैकई एक प्रकारे हात नाकी ती। वा, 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 वा। ओ दन राजा दशरथेर वचन लिदी ती। हा, वा। एक ना एक दिन मारो वचन, हा। म पूर्ण कर सकियूं। शाबास। प्रभु रामचंद्र वनवासे निकलो शिवा। निकलो। निकलेर बाद। हा, वा। डाग डागिना डीले पर उतरगे। उतरगे शे। सरकार उतरगो तो। हा, वा। पण पहिलो दर्शन केर लिदो जानताणी? वा, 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 वा। याडी कैकई। कैकई। बरोबर। लोक केरे, जेर पगेती वनवास। अन ओरो दर्शन लेची। अरे मारो प्रारब्ध खराब छ। हा, वा। ये मारी याडीरो काई छेनी। दोष छेनी। ई रघुकुल वचन कच येन। शाबास। बरोबर छ? हा। प्राण जाय लेकिन वचन न जाय। हा, सदा रघुकुल रीत चली आई। हा, हा। येन कच खरो धर्म। वा। खरा तो एकची धर्म. वा, वा, जगाला प्रेम अर्पावे. जगाला प्रेम अर्पावे. पण खरो चालरो कोनी। ई कार्य करताणी चले जायर छ। हा। यारी बाबत होई से मा सारको झालो रे, चालण रे सो भाई भाई रे। ए यारी बाबत होई से मा सारको झालो रे, चालण रे सो भाई भाई रे। ए भिया यारी बाबत होई से मा सारको झालो रे, चालण रे सो भाई भाई रे। यारी बाबत होई से मा सारको झालो रे, चालण रे सो भाई भाई रे। याडी बाप दोई सेम, सारको लोई रे। का लड़रे छो भाई भाई? दी दनेर जिंदगानी छ। हा, हा। हा, पण हमार ज्यादा लड़ाई केर सारू छ मामा? केरे सारू? धुरिया सारू। हा, हा। एकमेकेर घरे सारू। शाबास। एकमेकेर इस्टेटे बद्दल। पानोळी सारू। पानोळी सारू, बाथरूमे सारू। वा, वा, वा। संत लड़ाई रमे रे। रमे, रमे हो। केर सारू? हा, हा। मद मत्सर अहंकारे सारू। शाबास। भक्ती सारू, वैराग्य सारू लड़ाई रमे। वो लड़े। वो लड़गे रे। हम धुरा सारू। हम धुरा सारू, हम बांधे सारू, हम घरे सारू। हा। हा, हा, बरोबर छ। याडी बाप दोई सेम। हा, वा। सारको लोई रे। का लड़रे छो भाई भाई? बरोबर छ। हा, वा। पण आज कलियुगेर माई देखरो छू। हा, वा। भाई रे पुठे बापेन पगा देनाई। सगी भेद में आज फूले लागो भाई। ओ भेद सरी की माया दुनिया मा छे रे। यारी बाबा होई से माता को रे। आई रे बूढ़े बाबे ना पग दे आई। सगी भेद में आज भूले लागो भाई। तेने सरी की माया दुनिया मा छे रे। यारी बाबा होई से बाबा। भाई रे पुठे बापेन पगा देनाई। वा, वा। सगी भेनेन आज भूले लागो भाई। शाबास। भेने सरीकी माया दुनियामा छे रे। चालण रे जो भाई भाई रे। अबाल महाराज भेनेर भजन बोलो। बोलो। सत्य बात छ। हा, हा। खर बात छ। हा वनी, हा वनी। बरोबर छ। हा। पण एकच बात केर छ। कनी? कारलार छोरी जर यवतमाळेम दे मेले विये। विये। विये, वळा मेले विये। हा, हा। बरोबर छ। हा वनी। शिवा। आओ। अन वोतेन एकांदी कारलारो मनक्या आरो छ। आरो छ। छोरी देख लिदी। देख लिदी। अरे च्या मेले वोतानु सारी तांडेर खबर विचार लच। विचार लच, विचार लच। नायक कसेक छ? हा। कारभारी कसेक छ? वा। मार बाप कसेक छ? हा, वा। मारी याडी कसेक छ? वा। वंदुर तबेत पाणी कसेक छ? कसेक छ। बरोबर छ। हा, वो छोरी विचार लिये। चहा वस्तानी सारी तांडेर खबर विचार लच। विचार लच, विचार लच। ऊ छोरी। हाव। आतेर छोरा पीए साहेब ए मेलो विये। ए मेलो विये। अन वोतेन डीलर बापू सरीको मनक्या जारो विये। जारो विये। हा? हा। हा, हा, मुंडीर झटको दिये। दिये, दिये। आमा सामनी आवज गे। आवज गे, आवज गे। तो कलडे थट मुंडेती किये, चाहा लोचो काई? लोचो काई चाहा। हाव रे। हा, जना आगलेवाळो काई किये बिचारो? काई किये रे। हा। अन ऊ छोरी हा, वा। सारी तांडेर खबर विचार सकच। विचारच। ई बेटीर माया छ। माया छ, वा ई वा। बेटीर लाड छ। वा रे वा। कन्या सासुरासी जावे। वा, मागे परतूनी न पावे। पाण्या वेगळी मासोळी। शाबास। तैसा तुका तळमळी। हा। ई बेटीरो प्रेम छ रे शिवा। वा, वोरो प्रेम एन जोडत पण हम देखरे छा रे। हा म्हणे। भाई भाई दुश्मन दुसरे दी तो। सगो भाई रिसा पाणी छेटी जान बेटो।बोल भाई बोल।पाणी आवाजा से रे आखिरे माई रे। यारी बाबा रोई रे बाजार रोजा रोई रे। भाई भाई दुश्मन दुसरे दी मी तो।बोल भाई बोल।सगो जुतो पिसारू तो भाई। वेळा खेळारो साई। वेळा खेळारो वेजावच साई रे। हा। कोनी का? वा, भाईरो भुजा वा, वा। भाईनच कामी आवच। आवच रे, आवच। बरोबर छ? हा म्हणे। कारण हम भाई भाईन दुश्मनी का करा? का? बरोबर छ? हा, करेर छेनी। आचे रेन चले जावा। आचे वागन जावा। राम लक्ष्मण सरीक रेन चले जावा। हा म्हणे, हा। पाची पांडव सरीक रेन चले जावा। चले जावा। बरोबर, राजू साजू सरीक रेन चले जावा। रेन चले जावा। हा म्हणे, हा। ये हमारो धर्म छ रे। छ रे, छ। दी दनेर जीवन छ। हा म्हणे। हा, भाई सारू भाई रोतो आई चाय। रोतो आई चाय। हा, हा, हा। वा, वा, वा। भाई कमी ज्यादा वेगो तो मुंडेरो कोळ मुंडेम रेजाई चाय। हातेरो कोळ हातेम हा, रेजाई चाय। रेजाई चाय। वा, वोन कच भाई। पण एक एक भाई असे शिवा। वाता जमत का। बाप रे। हा। हमारे अर्थ एक माटी र। हा म्हणे। 6 एकर वावर शिवा। हा, वा, वा। दी रूम सिलापेरी बांध लिदो। बांध लिदो। अन दोई छिचापर नाळी हुए मामा। हा। अब नाळी हुए, दोईन एक एक रूम देनाको। देनाको। एक एक बळदे जोड देनाको। हा। 2-2 एकर वावर वेंटन देनाको। देनाको। फक्त रेगी एक भेसी। हा। जना नानक्या भाई मोटेन के लागो, भिया। औ। तू नानक्यापणेती घरेम काम कीदो छी। हा म्हणे। खूब वेला भोगो छी। घणे वेला काढो। तू खूबच वेला दन काढो छी, मार सारू मन शाळा शिकायो छी। हा, हा। ई भेसी तू लेल। लेल। अब काई मोट वात वेगी बा? काई छेनी। भेसी देनाके तो। काई मोट वात छेनी। इस्टेट देनाको तो। हेड। पण भाई भाई कसे रच? कसे? भाई भाई आचे। हा। भेसी एपडगी शिवा। हा, हा। दूध देला। देला। पण नानक्यार घरेर बाईन भेसी आज दकाईन। हा। ऊ कुका कुई कर। कुई कर। मोटेन का कुई कर। हा। पण भेसी माईती निमे हिसो चावच। ऊ कला, को भेसी देनाको जको। देनाको। वावर रतो मांगलू। हा म्हणे, पण भेसी घर रतो मांगलू। मांगलू। अब ये माईती निमे हिसो मांगू कू? कुकरन मांगू कला, म तो वोन देनाको। वोन तो देनाको। हा, हा। बरोबर छ। हा म्हणे। तू जर निमे हिसो लेतो वीस तो तोच घरेम रूचू। नी तो रेवा छेनी। नी तो दोई बाल बच्चान लेन चाली। हा। अबल महाराज कोनी स्त्री हट। वा। सेती खराब रच। सेती खराब, स्त्री हट। हा, पण तार मनेम कुणसो हिसो मांगेर छ केला? हा। मुंडी सामर हिसो मांगला नी केला। मांगला नी। बरोबर छ। हा। हिसो मांगेर वोई कोनी कलो। हा। नानक्यान वोर घरेर बाई जाव। जाव। मोटे मोटे भारा लाव। लाव, लाव। भेसीन मुंड्यांग नाक द। हा। भेसी मुंडे वडीन खाल। हा म्हणे। मोटो जान आजी लारती दूध पूर्ण काढल। काढल, काढल। बाई केला, आजी फिसकगो। हिसो मांगेन फिसकगो। फिसकगो। आजू ऊ के लागो, हिसो देनाको जको देनाको। हा। अब मार भाईम काई मांगेवाळो छेनी। अब तार हिसेम तोन काई करेर छ। जो करल। हा, पण बाई मातो चलाई। चलाई। अब सवारती तू बंद केला। आपणो हिसो छेनी। हा। अब मार मातो चलाऊंच केला। शाबास। मोटो भाई नेमका दूध काढेन भिडो। भिडो। नानकी घरेम गी। हा। वाशीर दी अशी अशी दंडा लाई। लाई। दी एक लोटा दूध निकळो रे शिवा। हा नी। आई। आवगी। अन भेसीर शिंगे लार खपकाई। दी खपकाई। अब भेसी दूध काढे द काई? हे, वतरा जोरे मोटे पटक पाटक करनाकी। दूध रेड राड करनाकी। जना मोटो आवाज नो बाई। आओ। हानू काई छ? हानू कुकर। मारवाळे हिसेब मा काई करीयू, तोन काई लेना देना छ? तू का बोलरो छी केला। अरे हानू जमेनी रे भडा। हेड। बरोबर छ? हा, हा। क्रांती दनेर जीवन छ। हा, वा। केरी हिस्सेम काई मत करो। हे। याडी बाप दोई से मासार को दोई रे। याडी बाप दोई से मासार को दोई रे। तार सारू बाप की दो पागेरी पाटी। भाई लोग बाप न मरी कोनी बाटी। भाई बेटा माया रे माई रे। ई भाईरो भुजा भाईन कमी आईच्या। आईच्या। बरोबर छ? हा, हा। पण अबाल म तो एक मास्तरे घर चाय पियन गो। गो। हा, दि-तीन मास्तर छ मामा हमार गामेर। हा। हा, हमार गामेर मास्तर के भामे शेज माला। शेज, शेज। बरोबर छ? हा म्हणे। अहो, मार काकी विचारो नी काकी। अहो। ये दि-चार छचार छ जको केर छ? हा। हा, ई मार नानकी भेनेर छ कला। हा। ई मार मोटी भेनेर छ कला। शाबास। आता चला शिकायन लामेली। लामेली छो। बरोबर छ। हा। वोत चाय पीलदो। पीदो। अन वोतेती जाधव साहेब घर आयो। आयो गो। सेवालाल चौके। हा। बरोबर छ। वोत आन विचारो, तू ही रसनी बळी। हा। वोत आन विचारो। हा, मग नी काका, ये छचार आपणे आतेर तो एक ही छेनी। हा, ये कतेर छ बा? ई मार आकड़ सासुर छ कला गो। उदे। ऊ मार फूफी सासुर छ। उदे। म को लारे वळा मोटे मोड़वा पर छचार लाए ते आत। हा। आटक दन रे, वो दबा दीने का? काई वेगो वो? गादी पर खूबच मूतो भड़ा केला। हा। अब म को ये तार फूफी सासुर छचार काई लगीर पिवसी कड़ा ना मेले छ काई म को। टाकाम सोड। अरे, मेले काई जाचो त करो कोई शिवा। कोनी। अरे, खरो पाणीम डुबगो रे। डुबगो, डुबगो। केन पुरे नी शिवा। होडी। ये जर बात काढ़ियू। हाव नी। रात चली जाय बाबू। हाव नी, हाव। करण केरो चु म, याडी बाप दोई, सेम सारकोज लोई र। का लड़ रे छो भाई भाई? का लड़ रे छो भाई भाई? लड़ो मत। अरे, जे बाप पगेर पाटी करतानी जे बेटान शिकाय छ। वा, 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 वा। डीलर साहेब। आओ। वो तो याडी बाप ओर रूमेम जमरे कोनी आज। हे, जमरे कोनी। अकोलान हमार आतेर एक पीए साहेब छ। छ, छ। दिएक दन डोकरी डोकरा रिदे। रिदे, रिदे। हा, खासेलाग, बेडका फेकेलाग। हा म्हणे। बोडी केला एंदूर दकान वाट लगा। वाट लगा जल्दी। हा, हा। हा। डोकरीन डोकरा घर आवगे। आवगे। अन ओर शेजारीण रूमे परेर विचारी, का ग शिला? काई वेगो? तुमचे सासून सासरे आलते, ते खाऊन गेले. हा, काय झालं म्हणे? काय नाही बाई म्हणे, त्यायले या सिटीमध्ये गमत नाही. गमत नाही. जर दुसर गोरमाटीर केला गमत नाही, पण तुवं अन त्यायचं जमत नाही. जमत नाही म्हणून त्यायला गमते, पण तू कर तो जमते केलागो। हा म्हणे। याडी बाप जमरे कोनी रे। आवडी दुर्दशा छ हमार माई। हा। बरोबर छ? याडी बाप जमरे कोनी। हा, हा। हा, सासूई प्रेम ससुरे। रखडा जीवनेर माई। हा। जर याडी बापेन गमगो, हा म्हणे, जत बरोबर। याडी बापेरो मन रमगो। हा। ऊ बेटा। वा। ऊ बेटा फक्त सेवालाल वेत्तो। वेत्तो रे, वेत्तो। ऊ नाईक साहेब वेत्तो। हा। ऊ भगतसिंग वेत्तो, ऊ राजगुरू वेत्तो। कोनी का? हा, हा। तर याडी बाप दोई, सेम सारकोज लोई र। का लड़ रे छो भाई भाई? का लड़ रे छो? भाई भाई। भाई भाई। हा। सेन भगवान सारको जन्म दिनो शिवा। दिनो, दिनो। बरोबर छ? हा। तू कुणसी खाणीम जन्मो? म? जारज खाणी। नी शिवा महाराज, मनक्या कुणसी खाणीम जन्मो? हा। जारज खाण। हा। छळी कुणसी खाणीम जन्मी शिवा महाराज? गावडी जारज खाणेम छ। पच वो कुण वेगे आपण? भावकी। भावकीज वेगे नी? हा। मामा, जारज खाणेम जे जन्म लिदे सा डीलर साहेब, वो एकमेकेर भावकीज वे नी? वेगे, वेगे। पच बकरा कुण वेगो? माशीर बेटा। भाई। केन काटे तम? बकरा। भाईनच करना घे माशीर बेटा, भाई। बरोबर छ। हा। ठीक छ भा, जुने लोक केमेले छ बलिदान देणू, आहुती देणू भा। हा। चालतोज रच। हा, हा। आवडी बात के राधी करा आपणे कन छेनी? छेनी, छेनी। रामराव बापू तो कोनी को। हा। तो तम हम काई केवाळ छा? होडे। संताची खूण. हा, हा, हा। संत जाणे. जाणे. वंदुर खूण वंदुन मालम छ। वा। ई जीवन पुन्हा पुन्हा मळेनी। मळेनी, मळेनी। करण जीवनेर माई संघर्ष करन चले जावा। हा। ईज मनक्यारो धर्म छ। शाबास। कोनी का? हा। खरा तो एकच धर्म, जगाला प्रेम अर्पावे. प्रेम अर्पावे. हा। ईज मनक्यारे जीवने मातानी संघर्ष करन चले जावा। शाबास। ईज खरो धर्म छ। हा। ई बात न कळती वे, हा, हा। तो जीवन वाईच जीवन। वाई रे। करणताणी जीवनेर माई संघर्ष कर लेणू। हा म्हणे। ईज खरो मनक्यारो धर्म छ। छ रे छ। हा, हा। एकांदी सापेन मार शिवा। हा। ऊ कतीतरी आसरो धुंडच। धुंडच जपे सारू। एकांदी नाओळखीर पामणो आवगो। वा। एकांदी डीलर बापूर, नायक बापूर नाम विचारन रातभर सोजावच। सोजावच। जिंदगी आसरेर छ। हा म्हणे। जिंदगी तो एक किराया का घर है, एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा। जब तुझे मौत आवाज देगी, तब तुझे घर छोड़ना पड़ेगा। पड़ेगा। आप थोड़सेक वेळार माई तेरा दोन लागच। हा। जे याडी आंगणेर माई रात दन हिंडती ती। वा रे वा। ए आंगणेर माई पाऊल पाऊल जे उमटे ते रे। हा। ऊ याडी आज आंगणेम छेनी रे। छेनी। छेनी, छेनी। कारण आखरी भजन याडीर बोलन ताणी भजन आते समाप्त करेवाळो छु। शाबास। कोनी का? हा। छोरी रोवरीच धावले, धावले, बायारी हर धाव पाऊले, पाऊले, हा। हा, हा। धावले, धावले, बायारी हर धाव पाऊले, पाऊले, हा, हा। चार बेटी रो तारो परिवार। ए 12 जण वेगे यारी ठालो लागे घर, ई ठालो लागे घर। आज बेटी भी कुण से बाहुले। छोरी रोवरी धावले, धावले। चार बेटीरो तारो परिवार। वाह भाई। 12 जणा वेगे याडी ठालो लागे घर। वाह भाई। आज बेटी वे कुणसे माउले मा। याडी हरद आव पावले पावले मा। लाख जरी किदे शिवा। हा, मळेनी। तो याडी बाप होतो आयेवाळ। छेनी, छेनी। छेनी। हा। पच छ कता बू। कता। मोबाईल छ। हावा। पण वो तर टावर छेनी रे। छेनी, छेनी। हा, मोबाईल छ शिवा। पण वो तर टावर छेनी। दकारीच पण बोलरी कोनी। कोनी, कोनी। हा, हा, हा। आवनी। फोटो पर देखरे छा। पण फोटो पर देखरे छा। पण बोलेवाळो छेनी। छेनी रे, छेनी। आज ओर एकले बेटान ओरो प्रेम मळेवाळो। छेनी। चार बेटीन ओरो लाड मळेवाळो। छेनी। छेनी। हा। कोनी का? हावा। का करूचु म? का? आस बेटी ती घरे मा मारी आडी। हा, लगा। आस बेटी ती घरे मा मारी आडी। माया ममता अमृत जडी। जशी वात बळरी तर दिवले माया रे। छोरी रोवरी तर धावले, धावले माया रे। हा, ओरो दुःख ओन मालम। हावा। ओरो व्यथा ओनज मालम। ओनज मालम। हावनी, हावनी। बरोबर छ? हाव। कैक बेटीन लाड कराई विय, प्रेम दिनी विय। दिनी रे, दिनी। दवाळी रसाळी रक्षाबंधन बलाई विय। बलाई विय ऊ याडी। चारी बेटीर आशा पूर्ण किदी विय। हा, ऊ याडी। सेर माते परन हात फेरन शिवा। हा, लाड कराई विय तो ऊ याडी। वाट लगाई विय तो याडी। ऊ याडी। हा। अन सेन पोसेवाळ याडी महाराज आंगणे म। छेनी। छेनी। हा, फोटो म बेसगी। फक्त फोटो देखेन। हा, मेलगी। मेलगी र। हा बा। पण ओर लाड मळेवाळो छेनी। छेनी। कोनी का? स्वामी तिन्ही जगाचा आई बापा विना भिकारी. आई बापा विना भिकारी। भिकारी। पण भाई जीवनेर माई असोच हमारो डीलर भिया। वा, वा, वा। जेर वर्णन वेनी। वेनी, वेनी। वो भेनेन कनाई भुलेवाळो छेनी, छेनी, अतरी खातरी छ आपणेन। हा। ई खातरी मन छ शिवा। छ, छ। का लारे वेळस म रात कार्यक्रम किदो सामकी याडी कन। हा। रातभरात आन ताणी आराम किदो छु। किदो, किदो। ये घरेर प्रेम काई जको मन मालम छ। मालम, मालम। डीलर भिया आंगोळी करन कतरी जल्दी जायर र। हा। पण घर केगो महाराज सुतो छ क लागो। वा, वा। उठे बरोबर मुंडो धोयन पाणी दीजो। दीजो। एन चहा दीजो। वा, वा, वा। एर नाश्ता पाणी करजो। हा, आंगोळीन पाणी भेळजो। जेर बाद एन वाट लगावजो क लागो। शाबास। मार ढुड्यांगेर वात छ। हा। पण मन मालम छ। हाव। की भेनेन फुले नाई वगाय। वगाय, वगाय। खातरी, खातरी छ र। छ रे छ। कारण का करूचु म? हा बा। हाव। याडी मलेनी बोरी माया मलेनी। ए भिया। प्रेम मलेनी धन ढळगो मोदी। आहा, हा। हा, फररीचा गुण से माऊले मा। वा, वा। समय नाही मारू बापत पोत. बाबा. रोय लाग बेटी वरी ढावले मा. वा, वा। लाख जरी किदो तो आई हा, हा। ऊ याडी छ। आयेनी, आयेनी। रुपयाती कीमत वेनी। वेनी, वेनी। चांदी, सोने, हीरा, मोतीती कीमत वेनी। वेनी मामा। ऊ याडी छ। हा बरं, हा बरं। याडीरो जिवाळो छ शिवा। हा, ऊ मळेनी। ऊ मळेवाळो छेनी। छेनी, साहेब। ये परिवारेन याडी फुले नाई वगाती लाई आते ताणी। हावा, हावा। हा, हमारो डीलर प्रकाश मामा याडीरो बेटा कोनी? हा, हा, याडीरे आत्मान चिरकाल शांती मळ जाय करताणी। वा, वा। ओर सामूती याडीरे भजने प्रिया 51 रुपयारो आशीर्वाद मळो, धन्यवाद छ। वा। करताणी आबे ताणी आपण, हा, सुंदर असो भजन सांभळे आणि थोडा गरमीरो वातावरण छ, घामाटेरो वातावरण छ। हा। तो आजी आपण भरघोस असो कार्यक्रम परभाती कर लिया। शाबास। अशी विनंती करू छु। अन मार पुरता आते विलय नम थांबू। विराम। तो शिवा महाराज पब्लिक बी लागत भजने। हा, हा। तरी अबे तोणी आपण बेटे ताणी आपणेन साथ दिनो। दिनो, दिनो। ईज मारी याडीरो भाग्य समजू छु म। वा, ओर पुण्याई छ। कतीतरी याडी आचो काम किदी विय, आचो पुण्य कमाई विय, केरीतरी आंगणेम गी विय। हा, हा। केरी तरी कार्यार माई मारी याडी झटी विय। झटी, झटी। करताणी अतरा तुटन आरो तो बादल उपरेती। हावा। पण हमार सारू ई थामगो। थामो, थामो। ई मार डीलर भियार कतीतरी पुण्येर कसोटी छ। छ, छ। हा। कारण या कारणे मायबापा, शाबास। तेणे वेदाच्या निरोपा सांग कीजे। हा। ई वेदेरो निरोप भगवाने ताणी चलोगो। चलो, नहीं तो असो धुंदाडा आयो तो, म तो को मांडवाई रेनी, भजनही वेनी म को। अन आपणही होते ताणू जावानी। तो परभाती आचो कार्यक्रम कर लिया थोडा थोडा। हा, थोडसेकच पब्लिक आई, पण आचो सांभळन चले की महाराज सुद्धा आचो विचार दिनो आपणेन। भरघोस आचो सांभळेन मळगो। एक नंबर। बदल धन्यवाद छ। आणि अबे ताणू म बोलो, शब्द रा शब्द वेगे तम पालन करियो, या अपेक्षा बाळगन मार पुरता कार्यक्रम थामु। सेवालाल भगवान की जय, जेतालाल महाराज की जय।